Ina mla ya ima, eh, eh, eh. Ode ya mi ma, eh, maŋtsɛ ma mi mba. Ngani awola wo bo she, wo bo, eh, wo bo she. Miiŋa nyɛ, ni omanye kɛmiiba Ruby Multimedia, atsɛɔ mi Manyɛ Maku. On the 11th of August 2024, Naa Akua Omanye nyɛ, ni ji La Jaase nyɛ klɛŋklɛŋ mɔ, efee donation kɛha woyei kɛ yei onukpai ni yɔɔ La maŋ mli. Nɛkɛ ji nɔ ni tee nɔ. Kɛ okɔ tsofa, okɔ shi fioo, loo oshasha shi fioo, koni tsofa tsu shi fɛɛ lomɔ nu pii numɔ. Mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ, mɔ ko ni kukɛ, ebaakɛɛ kumanye ni ewɔ nu. Nɔ kumanye lɛ nɔ kɛ fɛɛ naa fioo, shi ni ji nɔ ko ni he hiaa titri. Nɔ fɛɛ nɔ ni mɔ kɛ yɔɔ mli lɛ, kɛ ona nu jogbaŋŋ lɛ, etsuɔ nii jogbaŋŋ. Ni be ni afi lɛ miifa, wɔnɔ ni gbɛlɔ wɔ ni eni yɛ kɛ nii lɛ, ewalɛ miiba shi. Ni okɔ mli ni epii lɛ, kɛkɛ egbɔjɔ lɛ, kɛkɛ enyɛ etsu nii eha bo. Nɔ ni miikpa nyɛ fai lɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ ya wo yitso nɛɛ mli, ni mɔ afa aha wɔ, koni eha wɔ hewalɛ. Shia tsofa ni nɔ, bo diɛŋtsɛ oyahe nɔ ko, onu, bo diɛŋtsɛ oyahe nɔ ko okɔ, maakpa fai. Yɛ nɔ fɛɛ nɔ shi pii eba, atsɛɛɛ kɔ BP, atsɛɛɛ kɔ nɔ fɛɛ nɔ kwraa, sugar, atsɛɛɛ kɔ, wɔshia teŋ mɔ diɛŋtsɛ tsofa nɛɛ. Eko ni nɔ yɔɔ odase waa ji bitter leaf. Bitter leaf nɛɛ, mɛi pii miishi tsofa wulu ni. Kɛ miya ablotsiri lɛ, mitsi lɛ ni mikra. Kɛ egbi lɛ, mi nyɔ lɛ munyo, munyo, munyo. Mikɛfeɔ tea. Kɛ ona akɛ sugar tee ŋwɛi. Nɔ ko eko po bɔ, shi kɛ sugar tee ŋwɛi, osaa nɔ ŋwɛi. Ona akɛ osɔmɔ tsakeɔ. Agbɛnɛ, onii lɛ nɔ feɔ dɔkɔdɔkɔ. Nɔ ko eko dɔkɔdɔkɔ nɔ ko. Nɔ bitter leaf nɛɛ, eko kɔ sugar tsofa mɔ. Shi kɛ okɛto lɛ, obaa split fioo kɛkɛ tamɔ teaspoon. Kɛ okɛwo nu, be ni mitsuɔ lɛ, easy, mɛɛ gbɛ gbɛlɔ. Kɛ ogbɛlɛ lɛ onu ehe. Shi nɔ ni mitsuɔ lɛ, kɛ ofee, feɔ tamɔ powder. Powder kɛ okɛ, ofeɔ wolo ba, efee ya nɔ ya, obaanyɛ okɛya. Kɛ bo diɛŋtsɛ okɔ, onii lɛ nɔ nɔ naa kɛ, loo sugar yɔɔ omɔ, bo naa kɛ, mɔ nɔ kɔ tsofa hu. Shi sɔɔmɔ baawa, mɔ ko ni kɛ na shi kɔ tsofa pɛ, ekpa, ebɔ fɛɛ tsofa kɔmɔ. Shi kɛ doctor kɛ bo fɔɔ nɔ, esaa nɔ kpa. Nɔ ni miikpa nyɛ fai, okɛ nɔ baada je lɛ. Nɔ kɛ onu efi efi onu ti, teaspoon fã po. Nɔ kɛ wo nu la kla kla kla, bo tamɔ tea, te baafee lɛ tamɔ tea nɔ. Ejɔ, shi kɛ obu enumɔ nɔ ŋwɛi. Obaana akɛ onii lɛ leɔ. Nɔ ni jɔɔmɔ he dɔŋŋ. Ewɔ nɔ wu tsofa wulu ni. Nɔ ni miikpa fai, mɔ fɛɛ mɔ yaa yi lɛ nɔ. Koni wɔ tsofa ni, kɛ doctor kɛ bo fɔɔ nɔ BP nɛkɛ, mɔ ko kɔ akɛ o, mi ni nu ewa kpa kɔmɔ. Nɔ wu bi wɔ titri. Ejaakɛ, ni doctor kɛ bo fɔɔ nɔ pɛ, bo ni nɔ wala gbɛ abɔ fɛɛ, ja ona tsofa ko, ni agbɛnɛ bo diɛŋtsɛ oto hospital lɛ, doctor kɛɛ akɛ, agbɛnɛ BP lɛ eba shi kwraa, no obaanyɛ oje tsofa, ni ele fine. Shi kɛ ni doctor kɛko bo, akɛ je nɔ, obɛ gbɛ nɔ oje nɔ. Be ni, amami ko ni, mɔ ko na BP, ni eya ablotsiri, ni ebaama je mɔ machine, mɔ tsui ye, mɔ kɛɛ o, efo kɛ na BP, ni ekɛɛ lɛ akɛ kwɛ. Eya ablotsiri so many years. Ni mi tsofa wɔ fɛɛ wɔkɔ yɛ biɛ nɛɛ. Shi fɛɛ wɔ nɔ ko nɔ ko wɔkɔ lolo, wɔje lolo, wɔkɔ lolo. Shi kɛ mɔ ko wo bo mli bi kɔ akɛ, eshiɔ, bo fo tsofa gbɛ, akɛ baafite nɔ ko yɔɔ mli. Bo be ni doctor kɛ bo efɔɔ nɔ, ekɔ. Miikpa nyɛ fai. Kɛ doctor bi ekɛ bo fɔɔ nɔ pɛ, hii kɔmɔ he, hii kɔmɔ he, kɛyashi be ni baaya ni doctor diɛŋtsɛ baakɛɛ bo akɛ, oyi la, eba shi, no obaanyɛ ojɔɔ efi lɛ, be lo. Shi lɛ kpa fɔ mi, ni mɔ ko lɛ baakɛɛ, mɔ ko yɔɔ mli kɔ he, dabi. Nomɛi mɔ feɔ lɛ, edu ni yɔɔ lɛ, ni eya ŋwɛi fe nii ni, ni be ni obaanu nɔ ŋwɛi, efee yɛ kpɛtamɔ. Nɔ ni miikpa nyɛ fai, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ, agbɛnɛ, gbekɛbii, fɛɛ yɛ be nɛɛ mli nɛɛ, malaria eba waa. Kɛ wɔ mɔ etsɔ ni mɔ wɔ bɔ enyɛmɔ sɔɔmɔ bibii yɛ. Ekɛ hela bibii ba. Mɔ ko ni yɛ dɔ kɛ lɛ ya hospital. Kaafee shia tsofa oha lɛ. Ejaakɛ oleee nɔ ni feɔ lɛ. Miikpa nyɛ fai. Kɛ lɛ ya hospital. Ni hospital doctor diɛŋtsɛ kɛɛ bo akɛ malaria ni. Efee lɛ ena bi ko ni yɔɔ sɛɛ. Ee, dɔ fe nii ni. Shi ni wɔkɛ lɛ tee lɛ fɛɛ wɔkɛɛ malaria. Shi ni akwɛ malaria bɛ mli. Ewa ha lɛ fɛɛ tsofa kɛ ni dɔkɔdɔkɔ, ewa ha lɛ fɛɛ tsofa kɛ. Shi tɔ na kɛkɛ bɔ yɛ shi obaakɛɛ akɛ malaria ni. Bɛ otreat lɛ malaria, shi jeee malaria ni. Ni fite wɔ mli nibii titri. Wɔ mli nibii pii fite yɛ nɛkɛ tsofa nɛɛ ni wɔkɔlɔ, ni wɔleee naa ba nɛɛ, efite wɔ babaoo, efite wɔmli nibii pii. Ni wɔmiikpa nyɛ fai, kɛ onu nɔ ko yɛ, wɔkafee bɔ ni yaa. Wɔfɛɛ shi ko eja hospital dã. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ, jeee hospital dɔŋŋ. Obaanyɛ oya pharmacy. Ayɛ machine, no ayɛ nibii, BP machine, shi agbɛnɛ mamɔ efi aye. Ebe yɛ jɔɔmɔ fɛɛ shi ko ni ja otee hospital dã. Dani oyato line, because ni line to ekɛ nii yɛ nyɛ. Shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ yɛ pharmacy sɛɛ fɛɛ, amɛ check o, a check sugar, a check BP, a check blood, a check malaria, a check nɔ fɛɛ nɔ. Ee, miikpa nyɛ fai, manyɛ nɛ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe awo mli, koni hela ko akakpata onyɛ ni eba lɛ akɛ, oo, asumɔɔ malaria gbe lɛ, loo asumɔɔ enɛ gbe lɛ, dabi. No hewɔ no ji wɔnikasemɔ nɔ ni, ni wɔyɔɔ yɛ biɛ agbɛnɛ. Covid lɛ ni wɔtsa, no nɔ ni eyɛ lolo. No hewɔ mɛi komɛi ebuko, nsɛ ma yɛ yɛ biɛ, mɛi komɛi ebuko kwraa, kpakpa faa gbi lolo. Mɔ fɛɛ mɔ abu eko, ejaakɛ hela eyɛ lolo. Eba shi, shi eyɛ. No hewɔ mɔ fɛɛ mɔ kɛ ebuko wɛ, no nɔ ni wɔyɔɔ nɛɛ, mɔ ko ebu enyɔ, ebuko etɛ nɔ, mɔ ko ebu ekome pɛ, ebuko enyɔ nɔ. No hewɔ miikpa nyɛ fai, mɔ fɛɛ mɔ ayabu enɔ ni eshwɛ ni ebaabu wɛ. Ejaakɛ hela eyɛ lolo, lolo ko baakpe yɛ, kɛ okwɛ naa yi pɛ, eyakpata obaazɔ akɛ ona cold. Oo, ni nsɛ mi fɛɛ ŋkɔmɔ mi, ni mina nɛkɛ shi nɔ ni. No hewɔ hela eyɛ, ekɛ wɔ eba yi shi. Eyɛ, eyɛ, ekɛ wɔ eyako, eyako kwraa. Ɔdu eba shi, bɔ fɛɛ ena tsofa amɔ naa, ewa eba shi. No hewɔ kɛ otee kpo ni akwɛ ni nɔ ni. Ni otee hospital ni bɔ ni efee bɛ ni akwɛ ni nɔ ni yɛ. Amɛha mɔ tsofa ba treat. No hewɔ miikpa nyɛ fai, kɛ ona symptoms bibii yɛ, esa ni oye kɛ ole akɛ obuko wɛ. Bɛ esa ni oyabu mɔ ni ebu ekome lɛ, ebuko lɛ ni tsara nɔ. Yabu, abu yɛ hei pii sɛɛ tɛɛ sɛɛ wɔ fɛɛ wɔle jɛmɛ. Koni wɔjie wɔhe kɛjɛ hela nɛɛ dɛŋ. Agbɛnɛ, gbekɛbii, akpakɛbii kɛ gbekɛbii ni naa hela bibii nɛɛ, nyɛsɛɛ ko wɔsheɔ gbeyei. Kɛ mɛi ni buɔ nii lɛ amɛbu wɛ, wɔsheɔ gbeyei. Shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ, ela pii. Kɛ otee school sɛɛ, fɛɛ sɛɛ, kɛ otee school sɛɛ amli lɛ, obaana gbekɛbii ekomɛi yɛ tsɛ, ekomɛi wamɔ, ekomɛi. Shi gbekɛbii pii yɛ jɛmɛ. Kɛ otee school, high school, ekomɛi, mɛi enyɔ pɛ obaana. Ni ekolɛ nɔ ko, nɔ ko diɛŋtsɛ. Jeee ni, ekolɛ tsofa ni sa ni aha lɛ ni aha lɛ. Shi ekolɛ hela ko diɛŋtsɛ ni. Miikpa nyɛ fai akɛ, mɛi ni buɔ ba wɔ, biɛ amli, wɔkashwie amɛ. Mɔ ko ni kɛ na mɔ ko ni kɛɛ, oo, government abu lɛ kɛ lɛ eshwie lɛ. Wɔkashwie amɛ, biɛ amɛ nii, kɛ amɛyɛ mla ko shishi, ŋtsɔ akɛ, bɛ maŋkɔ gbekɛbii, akɛ nii ni wo amɛ nii lɛ shishi, ekomɛi abu lɛ amɛ. Kɛ amɛba, nyɛha amɛ hemɔ, koni nyɛbu lɛ gbekɛbii lɛ, koni amɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ esɛɛ gbɛ. Gbekɛbii amɛnaa mɔ nɔ, shi ni abu amɛ hewɔ. Ebaa gbekɛbii tamɔ fɛɛ shi ko ni, osɛɛ gbɛ ebu gbekɛ, ekolɛ gbekɛ ko ni ewo nii emɔ nɔ. Kɛ osɛɛ gbɛ enyɛ lɛ fe nii lɛ, kɛkɛ ekumɔ lɛ kwraa, enyɛ enyɛ dɔŋŋ. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ dɔŋŋ, ejaakɛ, akɛ eba. Miikpa fai akɛ, aba ni atsara ni shi ma, nyɛyeli anɔ. Koni nyɛyeli amɛkɛba. Government lɛ, shika fɛɛ ni ekɛheɔ nakai tsofa, wɔsɛɛnamɔ ni. No hewɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhe awo mli, ni wɔbu eko, mɔ ko akajie yɛ mli. Wɔfɛɛ wɔbaana esɛɛ, ejaakɛ government shika ni. Wɔ ni government shika ni, wɔ wɔshika ni. No hewɔ esa ni kɛ okɛ nɔ ko ba, wɔ wɔfee eko, koni sɛɛnamɔ ni wɔ wɔna eko. Efee makɛɛ, ewie sɔŋŋ, kɛ mɔ ko yɛ nɔ ko bimɔ. Aloo nɔ kɛ mɔ ko yɛ nɔ ko bimɔ. Ministry of Health, Shikpɔŋ tsofa, wɔle Hewɔ amɛgbele, amɛgbele maŋ. Beni mɔ fɛɛ mɔ bɛ feel shi, oya feel practical shi beni afee no lɛ quantity. Yes, sir, yes. Hewɔ, enu mɔ fɛɛ, shi beni ekɛ, ebalɛ, ekɛ, beni mɔ bɛ shi. Oba hospitals komɛi biɛ amɛ kura akɔ kadi funu 150. Mɛi ha lɛ nɔ wɔkɛ wɔkɛ sport ni. Bɛji o. Bɛji o. Ni kɛ na ka eba. Ma. Si mɛi lɛ bɔ ni yɔɔ tsɔ wɔ ni wɔbaabɔ wɔ. Akɛ mɛi ni lɛ ba ji fufuu. Wɔbaabɔ wɔ, wɔbaabɔ wɔ ya wɔ ni kɛ ma pɔn. Nakai. Shikpɔŋ tsofa. Eyi. Quantity. Eji yɛ naagba. Wei yɛ adɔŋ. Gafa. Every year I It's not 3 years ago. I mean, he invited our Oh, okay. Nakai. Wɔ mɔ lɛ kɛkɛ. It's a bird. It's a bird. Nɛ bɔ, foto fa, bɛ wa fo sɛ. Amɛba, amɛya na. Bɛ fa ni. Abu amɛtoi nakai. Yoo. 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 Ofainɛ, ofainɛ, ofainɛ. Ogbe naa ee. Yoo. Yoo. Ofainɛ, bɛ. Kɛji na mi yɛ bi eko. Mɛi kɛ dɔkɔdɔkɔ yɛ mɛi. Afi nɛɛ, kɛ lu da. Shi, ni mɛi lu dɔkɔdɔkɔ. Nsumɔɔ ni mɔ ko atɔ. Tamɔ mibi lɛ tɔ, lɛ kɛ sa ji ti ba nɛ. No akɛ, eyɛ ka ni dɔkɔdɔkɔ ba. Eba. Yoo. Yoo. Yoo, bɛ. Miikpa nyɛ fai, mibɔ naa yɛ, ona. Ba. Miikpa nyɛ fai, nyɛ dɔkɔdɔkɔ tsui 20. Mikɛba ha nyɛ afi, mikɛba jɔle nyɛ. Nyɛ nɔ nyɛhiɛ wɔ. Anɔkwale sane lɛ, nyɛmiitsu nii kpakpa. Wɔ, nyɛ dɔkɔdɔkɔ nɛɛ. Abi wɔ kuu yɛ ni jɔle shi nɛɛ, kotoku yɛ nɛɛ. Efee maŋtsɛ. Bɔ jɔlɛ yɛ nyɛteŋ. Ni, enɛ, enɛ ni ŋshɔ pampers. No, miha nyɛ pampers. Efee maŋkɛ kotoku yɛ teŋ. Miha nyɛ delivery mat. Delivery mat lɛ, nyɛ koni matsɛ naa koni. No lɛ, kɛji yɛ afɔ, akɛha saa nɔ. Yara fɛɛ la gbo shi mɔ ni afee bibii fioo. No, mɛni yɛ biɛ, yɛ biɛ ni. Bɛ kɛ bi wɔ ni shɔmɔ wɔ saa nɔ. Obaanyɛ kɛba akashɔ kɛha saa nɔ. Oha lɛ. Bɔ ko wɔ lɛ pampers po. Bɔ kɛha saa nɔ. Ebaanyɛ ni ebote mli. No maha nyɛ no kotoku yɛ mli. Kotoku yɛ mli. Eyɛ mli, eko yɛ mli 14, eko yɛ mli 14, ekomɛi fɛɛ ekomɛi 10 yɔɔ mli. Ni pampers lɛ hu, ekomɛi fɛɛ ekomɛi yɛ mli 10, lɛ hu maha nyɛ. Hu 14, 14, maha nyɛ kotoku yɛ teŋ. No, miikpa fai koni, yɛ meji ni yɔɔ nyɛteŋ ni, Yoo, ofainɛ, ni bɛ wɔ bɛ shidaa. Yoo, amen. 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 Yoo. Yoo. Nakai nɔŋŋ ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ lɛ, wɔbi lɛ akɛ shi mɛni hewɔ efeɔ nɛkɛ donation nɛɛ kɛhaa yei titri, ni mɛni woɔ lɛ hewalɛ. Eha eŋaawoo ni eyɔɔ kɛhaa maŋbii lɛ, kɛ Ga-Adaŋme lɛ fɛɛ, nakai nɔŋŋ hu ni ekɛ eshɛ wiemɔ ha maŋbii. Mɔ ni yɔɔ nɛɛ, atsɛɔ lɛ Naa Akua Omanye, ni mɛni krɛŋkrɛŋ hu, Ga Dzaasenyɛ. Wɔkɛ mɔ ko mɔ tsuɔ nii nɛɛ, onipa yɛ mli, ni ablade ka mli. Ni Pɛpɛsi nɛɛ, ni ni tsu. Be wɔkɛ kpa kɔ yɔ fioo, ni ba yɛ ni sani kɛ kwa ya ni ka wa. La ni tsu mɔ, kɛkɛ kɛtee. Ejaakɛ shi mɔ shi ka kwa fa. Ni wɔ, otsu ni kɛ ni tsu mɔ, ekɛ fioo, ba mɔ, ni ha la ni. Agbɛnɛ hu, be pii, kɛ eba shɛ afi nɛkɛ, amɛ amɛbuɔ wɔyi. Amɛji wɔyibulɔi. Kɛ nɔ ko ba, kpato nɔ ko ba, amɛ amɛnɔ tsɔ. Ni bɔfoi ni. Wɔ angels ni atsuɔ amɛ. Ni amɛbakula wɔ. Ni wɔsumɔɔ ni kɛ daa afi shɛ, kɛ nɔ ko fee, ni ya fee amɛ jogbaŋŋ. Ni afi nɛɛ, ni nɔ nɔ nyɛ. Mɛi kɛ atsu nakai mɛi nɛɛ. Yoo. Esumɔɔ mafo maha yei, ejaakɛ yei ji shia. Shia ni yei bɛ mli, efeee shia kpakpa. Ni yei ji mɛi ni wa kɛ shika gbɛfaŋ. Shi kudɔmɔ yei kudɔɔ. Yei kudɔɔ shia. Ni ole kɛ nyɛtsɛ lɛ pɛ kɛ atsu emli, ni nɔ ko kɛba. Ni yei ni mli, ni ko fee ko ni ya yei. Ni awo fɛɛ kɛ nyɛbabɔ mi toi yɛ kpaji anɔ, mifɔ yei kɛ wiemɔ, ejaakɛ yoo, ni ebi mi, ni eya bi fee obi. Ni ole, ebatsu, ni ekɛ shika aba koni yoo kɛkwɛ. Ni ole yei, yei ayi wa fe yei. Daabi, nako shika ni fee mi. Shi akɛ manyɛ, kɛ ato bo manyɛ, jeee oyɔɔ ba kɛkɛ. Mɔ ko ni lɛ fuu shi lɛ ko, kɛ ni sani, nɔ ni bibii baaja ba. Mɔ ko ni sani, wɔ Ga lumɔyeli yɛ, to mɔ bɔ ya nɔ, yɛ taflatsɛ, eko yɛ yi. Shi wɔ maŋ nɛɛ mli nɔ ko bɛ yi. Shi akɛ ato bo lumɔ, ni ato bo onukpa, ni shi gbɛ nɛɛ baatsɔ. Ni ha mɔ ko ni ya shɛ, ni kɛ mɔ ko kɛ ya fɔ ba, onyɔ ko lɛ, sani ko, ni ole nɔ ni sɛɛ yɛ. Mikɛɛ election year ba, ba kɛkɛ kɛ afi naagbee nɔ, efee naagbee. Election year nɛɛ, mikpa fai, mikpa tɛtɛ kɛ tɛtɛ fai, bɔ ni gɔ bla ye. Mɛi titri nɛɛ ni atsɔɔ, ni kɛ nɔ fɔŋ baaba, ni akɛtsɔmɔ nii. Ni mikpa nyɛ fai, ni nyɛna ni amɛdamɔ shi ni amɛshɛ ashɛ ka ha amɛ fɛɛ, kɛ agbe naa pɛ, amɛtsɔmɔ naa nyɛ nii. Kɛ otee coffee shop nɛɛ, jɛmɛ nɛɛ naa politicians. Mɛi nɛɛ party A, mɛi nɛɛ party B, shi kɛ amɛtara shi, amɛgba sane, amɛnyiɛ, amɛfee, amɛkpɛkpɛ. Kɛ amɛte shi ni amɛba kpaa nɔ, ekɛ amɛ bafee tamɔ enyɛ lɛ. Ewo gbɛ mɔ ko kɔ amɛ. Ni eyasumɔ lɛ sane. Ni eyadamɔ party ko sɛɛ, ni edamɔ lɛ kpii, ni eyafee be, ni sane ba, akɛ amɛbawo nii. Mikpa nyɛ fai. Kɛ daa ni miwo mɔ ko akɛ, kɛ mɔ ko damɔ he ko ni jeee jɛmɛ odamɔ, efeee nyɛ maŋsɔtsɔlɔ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ esusumɔ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ nɔ ni ewo ni enyiɛ mɔ ko sɛɛ. Ni wɔ party A, party B lɛ wɔbaana daa, shi mɔ, ekafee be, ekafee maŋsɔ. Mɔ ko kajɛ mɔ ko. Ejaakɛ mɛi ni damɔ shara fɔɔ shi kɛha amɛ be, ja be ka ne be. Ni ebɛ mɔ, okajɛ mɔ ko sɛɛ, ni oyaja mɔ ko hiɛ, ni oyakɛ mɔ ko yanɔ, yɛ party A loo party B hewɔ. Mikpa nyɛ fai. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ be fa lɛ shɛ, mɔ vote bɔ sɛɛ mli, mɔ ya vote bi, yɛ shɛ. Kɛ obaye tɔ shɛ po kɛ adamɔ, ena vote jɛmɛ kɛ saji sɔŋŋ to yɛ ba. Ni oya nɔ tɔ shɛ bi ni okɛle, beni abaatsɛ, kɛ atsɛ loo party yɛ, nakai kɛ party yɛ ko hu, ekafee be, ekafee maŋsɔ. Ni ekɛ sane ba, miikpa nyɛ fai, kakla tsuji ɔ mli, tɔ tsuji ɔ mli, abamɔ he, miikpa nyɛ fai. Oha wɔfee wɔ, maŋ nɛɛ mli yɛ, kɛ la eje, lɛ tɛ eje. Ghana wɔbɛ he ko ni wɔbaaya, ni wɔbɛ fɛɛ biɛ, wɔye wɔhe nɔ, ni wɔmiiwo ŋaa akɛ mɔ fɛɛ mɔ aye ehe nɔ, kɛ party yɛ, okɛ lɛ anya, o party yɛ, party nɛɛ yɛ, okɛ lɛ anya, ejaakɛ kɛ agbe fɛɛ naa, government kome pɛ wɔbaa, ni mɔ kome pɛ baaye wɔnɔ, ni nyɛ fɛɛ nyɛ wɔnɔ aye, ni mɔ fɛɛ mɔ, mɔ ni baaye, kɛ lɛ aya, ni je ajɔ. Agbɛnɛ, ŋshɛ yɛ mɔ kɛ ha, afi yeli nɛɛ, afi nɛɛ yeli nɛɛ, ni nakai fɛɛ sɔɔtɔ ko kwraa, daa afi yɛ, ni sɛɛ kwɛ, afi yeli yɛ, akpakpa ni kɛ aye afi yɛ naa gbɛ mli. Shi afi nɛɛ, ni sɛɛ afi nɛɛ hu nakai. Afi nɛɛ sɔɔtɔ bɛ ni yɛ challenge naa, tsɛkɛ mɔ ba ni tsɔɔ akɛ wɔbii anu shishi, wɔkusum lɛ shishi. Ni sɛɛ naa amɛnu shishi, ejaakɛ wɔsɛɛ kɛ wɔbɛ dɔŋŋ, amɛji mɛi ni wɔbaashi wɔsɛɛ wɔha. Ni wɔ, ŋmɔ naa kɛ, amɛkɛ amɛhe wo mli. Shi mɛi, ekafee daanumɔ, ekafee basabasafeemɔ, ekafee wusɛlɛmɔ, ekafee mɔ ni ole nɔ ko feemɔ ko kɔkɔ, eya wo mli. Aya ŋshɔnaa, akɛ nɛkɛ, bɔ ni ese, miikpa fai. Nɛkɛ gbɛ mli, ni wɔ abonsam wu, wu yɛ mli nɛɛ nɔ, ni ena ahala mɔ bi ni etaoɔ. Ni mɔ fɛɛ mɔ aye ehe nɔ, mɔ ko akanyiɛ amɛsɛɛ, ni eyafee nii ni esaaa, ni eyashɛ nɔ ko ni jeee lɛ feemɔ, ni eyashi, eyafu nɔ ko ni lɛ feemɔ, ni ekɛ hiɛkpatamɔ baa. Wɔye afi, afi yɛ shɛmɔ kɛ nɔyaa wɔtaoɔ, wɔtaooo nɔ ni kɛ naagba, kɛ mligbalamɔ baaba, wɔtaooo mɔ ni be ni afi lɛ baagbe naa, wɔna he sɛɛ, shi kɛ bala kɛ afi lɛ naa gbɛ, wɔna gbekɛbii ni yɔɔ pii, wɔna gbekɛbii ni fite kɛ tsofa. Mɔ yibii, wɔtaoɔ nɔ mli, wɔmiikpa fai, nyɛfã lɛ, nyɛmɔ wɔ nyɛbii amli, nɛkɛ be nɛɛ mli, wɔyɛ nɔmɔ mli, shi mɔ mli nɔ wɔyɛ haomɔ mli, mɔ fɛɛ mɔ nyɛaadɔ awo ebi, koni emɔ emli shi, ni wɔkɛye afi lɛ kɛ nɔmɔ, nyɛtswa nɔ ma nyɛjo abla wɔ. Mifã ni gbɛi ji Naa Akua Omanye, mi ji klɛŋklɛŋ mɔ, La Dzaasenyɛ. Yoo, biɛ wɔkɛ nyɛ baawa, atsɛɔ mi Mani Maku nɔ, Nkwɛ Wirebi Multimedia. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi mba. Ngani awola wo bo she, wo bo she.